A ver, adelante, Jorge. Allinllachu llapallaykichikwan, allin muyun cachun llapallaykichikwan, tayta Pedro, yaćhachicü, mama Mabel, masïcunawan lluy allinllam cachun. Ya'a cayá Jorge Gutiérrez Romerom. Pasos walaśhmi cá, acśhu talpucümi calá. Allinllachu wamlacuna walaśhcuna, ya'a Valeria Ramosmi cá, ya'a Huancayupïtam cá, ya'a 15 watayümi cayá. Sulpay, Valeria. Canan ichá taquichaycuśhun, taquichaycuśhun. Harold nos tiene preparado una adivinanza. Adelante, Harold, te escuchamos. Allin muyun, allin muyun yaćhachi. Allin muyun wamlacuna, walaśhcuna. Allaycuśhun. Mana ćhakiyu pulin, mana laplayu pälin, mana shimiyu liman. ¿Imaćha canman? Wawya. Wawya. Manam. No exactamente. ¿Viento? No, no, no. No, vamos. La sombra. Manam. La carta. El río. La carta. Cartam. Súper. Rocío Cóndor, adelante, Rocío, con tu adivinanza. Ya. Ok. ¿Me escuchan? ¿Me oyen? Sí, Rocío, perfecto. Ok. Luli lumićhu yaćhá. Hatun ćhupayümi cayá. Tupshu shimiyümi cayá. Ishcay kiluyü cá. ¿Imallaśh, aycallaśh? Atuca. La comadreja. Mana. Mana. Gallina. Vizcacha. Mana. Ishcay kiluyü. Conejo. Conejo. La ardilla. Conejo. La... Alicate. Mana. Vizcacha. Liebre. Mana. Ucush. Au. Ucush. Cuy, ¿no? Cuy. Ucush. Ucush. Ucush, sulpay, sulpay, Rocío. También nos tiene preparado una adivinanza. Adelante, Yuli. ¿Imallanshi, aycallanshi? Ipaman, ñawpaman, jaynülla pulin, intilcu, intilcu. ¿Imami jay? ¿Uywachu? Ajá. ¿Utushcuru? Uywam. Au, au. ¿Ima? ¿Qué es? Utushcurushchay. Utushcurushchay. Sulpay, Yuli, sulpay. Ahora sí venimos ya con el cuento de Jorge Enríquez. Adelante, Jorge. Allin muyun, llapa yaćhaymasïcuna. Cananmi juc cuentuchäta willacamuśhä. Asïcunayquipaq willacamuśhä. Juc mamachashi lasac wamla wawillanmi yaćhala Pallawancaćhu. Cay wamlapa śhutinmi cala Mabelcha. Mabelcha uwishnin michï lila walan walan. Jaypïshi inti palpuptin cutiycämula. Piñaśha cacuyan. Mana micuytapis munanchu. Jaypïshi maman nin: ¿Imaćh Mabelllata pasälunman cala? Ancha cushi cushi wamlamá pay'a. ¿Imapïćha manaña micuytapis munanchu? nin maman. Jaypïshi maman tapun: Mabelcha, ¿imam pasaśhunqui? Willacämay canan. Manam ya'a imapïpis piñacuśhächu, nin maman. Jayta uyalilshi Mabelcha nin: Jaynu captin'a, mamällay, willacämuśhayqui, canan'a uyalicämay. Uwishninchicta michiyaptïmi Pedrocha ćhalämun. Jaypïmi wishyapayta, awsapayta, piñachiyta allaycaman. Mamanshi: ¿Jaypïmi? nin. Aticaćhancämanmi, mamay, nin. Mamanshi yapa: ¿Jaypïmi? nin. Lupicunactam chalaycul pampaman sätäman, mamay, nin. Mamanmi nin: ¿Jaypïmi? Muchacämanmi, mamay, nin Mabelcha. ¿Jaypïmi? nin maman. Ñuñutam laśhcäcäman, mamay, nin. ¿Jaypïmi? nin maman. Walïnïta alilcul chimipalcäman, mamay. Mamanmi: ¿Jaypïmi? nin. Jaypïmi, jaypïmi nimanqui, mamay, ampis yaćhanquiñacta, nin Mabelcha. Sulpay, llapa yaćhaymasïcuna. Gloria, adelante. Ya. Allin tuta, yaćhachicü Pedro Ricse, allin tuta, mama Mabel, y yaćhaymasïcuna, ya'a Gloria Aldama Mezam cá. Vista Alegre, Chicchi malcapïmi cá, cay provincia Huancayo nishanpi. Ya'a canan willacamuśhayqui cuentocta aśhnupi. Juc malcaćhüshi taytacha aśhnunta aluycülun pampaman micunanpä. Chaypïshi apalcaćhacayämun juc aśhnuca. Chacwaśhnin nilä aśhnuca apalcaćhacayämun. Awquishca, taytachaca liyan licä, licananpäshi jatun ućhcućhu palpüśha cayäña. Chaypïshi licaycun, imanuypaćh julülüman licaycun, wicpi cayman licaycun, mana julunanpä allinchu. Chay cutin wasinta, aylluncunacta willacamun, imanuypaćh aśhnuta jululuchwan, manañaćh atipachwanchu. Aśhwanćha chayllaćhüña pampäśhun wañucunanpä nil. Chay ayaycaćhan malca-masincunacta, llapan lampacta apaculcul lipäcun. Chaypïshi lampawan wishlacuyalcan achca allpacta, lumicta, aśhnuca waśhallanta jinalcul, jinalcul, jinalcul cayan. Ćhaquintapas jinalcun, jinalcun. Chay jinayalcaptinshi aśhnuca wichacalcämun, yälülun. Cushi cushi aśhnuca licun tuśhulcul tuśhulcul, manaña chay chacwaśh aśhnuchünuchu. Chay cuentoca chaynümi camaculun. Chay yaćhachimanchic ima supaytapis yaćhayninchicwan llallichwanmi. Llapan nuna manam ya'a atipächu, caynuwan ya'a wañucuśhäñam, wañuyta munayá nichwanchu. Ima supaytapis llallishunmi yaćhayninchicwan, wamla walaśh, yaćhaymasïcuna, llapanchic, ¿no? Sulpä uyalimashanquipi, sulpä. Bravo. Sulpay, Gloria. Yo voy a brindar con caña de Pariahuanca nomás. Jayllatam upyaycuśhä, wamlacuna, walaśhcuna. Caña de Chamanabamba. Jaywanmá mishquilla covidcäpis chincacunanpä. Lliw, lluy upyaśhun salud nishpa, sulpay. Upyay. Saludcha, saludcha, saludcha. Salud con todos. Mishquillam cayaña, wamlacuna, walaśhcuna. Sulpay. Kaypicha. La vida. Ama llumpayta upyapäcunquichicchu, yan'alata wancata limaycul walmiquicuna wipyaśhunquichicman o wayapayquicuna. Sulpay. Sulpay. Sulpay, Jorgecha. Sulpay, yaćhachicü. Sulpay, yaćhachicü. Sulpay. Sulpay, yaćhaymasïcuna. Kawsay kachun. Kawsan. Sulpay, yaćhachicü. Sulpay, sulpay, yaćhapäcücuna. Muy bien, tenemos las últimas palabras del profesor Pedro Ricse. A ver, adelante, por favor. Allin tutalla, wamlacuna, walaśhcuna, ya'apis cushishallam cayćhu täcuyá, cushishallam upyaycuyá, trägulla cafepipis upyaycullá. Amcuna laycu, canan wanca limayninchicta callpanchayanchic, yaćhapacuyanchic. Cushishallam cayá, mishquillatañam waquincunaca limayalcanqui, mishquillatañam, tuquillatañam laćhcayalcanquipis. Súper contento, de verdad, súper contento de que estamos terminando una etapa importantísima, ¿no? Para algunos el básico, para otros el intermedio. Vamos en camino. Justo ahorita tenemos la capacitación de los evaluadores y de verdad contentísimo. Yo sé que muchos de ustedes van a presentarse a la evaluación del DIGEIBIRA y de verdad es un desafío. Hay que seguir preparándonos para que pueda tener buenos resultados, ¿no? Jaynümi, wamlacuna, walaśhcuna, es una lengua súper importante el wanca limay. Hay tres lenguas, ¿no? Las más arcaicas. El quechua huanca o wanca limay, el quechua de Huarochirí y el quechua de Áncash Conchucos. Son los tres más arcaicos en la familia de las lenguas del quechua, ¿no? Y de hecho es un atrevimiento estudiar el huanca. Es como estudiar el latín. Está entre los más arcaicos de todos los quechuas. De hecho, cuando dicen es más fácil, es verdad, es más fácil el chanca y todos los demás, pero estas tres, y entre ellas, por supuesto, el huanca, están entre los más difíciles y los más duros, ¿no? Pero los huancas somos resistentes, pues, sumämá cayanchic wanca nunacuna, manam jucnilä nunacunanuchu, callpanchacü, callpanchacü, mana pishipämi cayanchic, ¿no? O sea, el huanca es desde su raíz bien fregado, ¿no? Es resistente, no han podido ni los españoles, ni los chilenos, y no van a poder, pues nuestra historia está marcada por ese destino de resistencia. Jaynümi, wamlacuna, walaśhcuna, canan ichá cushishalla camacaycuśhun, cushishalla limanacuycuśhun, callpanchaycuśhunlä wanca limayninchicta, cayanlämi puliycunanchic. Todavía hay camino por recorrer. Sulpay, wamlacuna, walaśhcuna, gracias, gracias de todo corazón. Gracias por permitirme esta experiencia. Sulpaylläśhunquichic llapallayquichicta. Sulpay, yaćhachicü. Sulpay, yaćhachicü. Sulpay. Cuídense mucho. Saludos.